Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миян уджтас интереснӧй гӧсьтъяскӧд сёрнитам майшӧдлана темаяс йылысь, висьталам, мый тайӧ веськыд эфир и миянӧс позяс видзӧдны не сӧмын телевизорын, а аддзыны Контактын да кывзыны радио пыр. Сідзжӧ позяс миянлы сетны юалӧмъяс, дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Тайӧс позяс вӧчны Контактын, «Юрган» лист бокын. Талун гижысьяслӧн ставмирса лун, и гӧсьт студияын Олег Уляшев, этнограф, фольклор туялысь и дерт жӧ гижысь. Видза оланныд, Олег Иванович. Видза оланныд. Ме кӧсъя тіянлы висьтавны, быттьӧкӧ ме уна во нин тіянӧс тӧда, унаысь паныдасьлім редакцияын, кытӧнкӧ съёмкаяс вылын, но ме талун тіянлысь медводдзаысь босьта интервью. И менам медводдза татшӧм юалӧм, водзынсӧ тай вӧлі зэв сэтшӧм выражение: «Поэт в России пӧ больше, чем поэт». Ӧні тайӧ тадзи абу? Ну, должен лоны сідз эськӧ. Сідз колӧ лоны, мед поэт вӧлі ыджыдджык Россияын, сы вӧсна мый вот кыптылісны сёрнияс, колӧ вообще литератураыс да мый да, йӧзыслы, «Арт» журнал, буракӧ, кыпӧдліс мыйкӧ во сайын ли, во кык сайын ли. Вот. Ме сэки вочавидзи, мый литературасӧ кӧ бырӧдны, киритны, миян недыр мысти ковмас сёрнитны сӧмын сы йылысь, кутшӧм изйысь миянлы чер да пурт вӧчны. Сы вӧсна мый литератураыс кутӧ культурасӧ ставнас. Вот эм, шуам, мыйкӧ наука, научнӧй кутшӧмкӧ туясьӧмъяс, туясьысьяс. Но мед наука гӧгӧрвоны, колӧ ёна велӧдчыны, колӧ, мед кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс вежӧрыд вӧлі сэтшӧм. Оз быттьӧ ставыс сетчы, шуам, да? Вот. Быдлунъя сёрниын ми унатор ог вермӧй гӧгӧрвоны быттьӧ. Ну, босьтін, пуктін, чеччи, мӧдӧдчи, лок. Вот. А литература сійӧ восьтӧ мортыслысь став мӧвпъяссӧ, шогсӧ, ногсӧ, мыйкӧ шудсӧ, ставсӧ быттьӧ бергӧдлӧ. И кодаркӧ боксянь, но, ог шу, мый сійӧ велӧдӧ ли мый ли, да? Вот. Дидактикаыс абу, да? Велӧдны сійӧ вермас, кор ачыд велӧдчан сы вылысь, но сійӧ петкӧдлӧ, явитӧ. Но вот поэт коркӧ шулісны, мый мыйкӧ, поэтыс пӧ сійӧ йӧзыслӧн, войтырыслӧн нерв вӧлі сэтшӧм мыйкӧ. Но мен кажитчӧ, мый поэтыс сійӧ действительно, збыльысь вот сэтшӧм мыйкӧ, обществоыслӧн, йӧзыслӧн, котырыслӧн нерв, сійӧ восьтӧ да петкӧдлӧ. Вот ми татшӧмӧсь. А ӧні тадзи абу? Ну, дерт, унатор ӧні мыйкӧ. Вошис зэв унатор, литератураысь миян ӧтик-кӧ. Водзын литература сійӧ вӧлі кутшӧмкӧ вежатор кӧ быттьӧ, да, зэв ыджыд вежавидзанатор, гижысь кӧ сійӧ, ого, гижысь кӧ тан кӧ, да, миян дорӧ вӧлі, школаӧ волывлісны гижысьяс да, и тадзи видзӧдан. Сэтшӧм енъяс локтісны. Вот ӧні сійӧ, дерт, вошис, и гижӧд дорас, и гижысьяс дорас неуна сэтшӧм видзӧдлас мӧд, сы вӧсна мый и интернетыд восьтіс, и кутшӧмкӧ мыйкӧ вольнӧйджык лоӧ быттьӧ йӧзӧдчынысӧ, водзынад очередьын вӧлі сулалӧны, сійӧ прӧйдитас мый тӧд сысъясьыс, мый тӧд кымынысь гижӧдыд. Ӧти шуас, вот тайӧ вот колӧ шыльӧдыштны, мӧд шуас, тайӧ колӧ киритны татысь, да, тайӧс колӧ лӧсьӧдыштны. Вот бӧрас вӧлі петӧ кутшӧмкӧ мыйкӧ сэтшӧм, но, сӧвмӧм, сысъялӧм, сӧстӧм. Ну вот. Мукӧдыслӧн, гашкӧ, и нинӧм эз кольны, но вот сідзи бӧрйӧдӧны вӧлі. А ӧні бӧрйӧдчӧмыс сэтшӧм абу. Вот морт шуис, ме мыйкӧ гижысь, да? Ме тоже гижысь. Если они поэты, то и я поэт тоже. Да, да, да. Кыдзи Козьма Прутков шуліс, да? Вот. Босьтіс, гижис, вот, сэсся лайкйӧдлісны мыйкӧ 10–20 морт. морт, да ме вообще. Морт воймис, и вот сэсся мыйкӧ, воштӧны нин этшсӧ. Быттьӧ оз тӧдны, вот мыйкӧ, оз велӧдны ни теория, ни кутшӧмкӧ мыйкӧ, вот кыдзи сійӧ тэчсьӧ, шуам, сійӧ жӧ текстсӧ, да? То есть сійӧ всё-таки колӧ, да? Сійӧ текстыс, сійӧ искусство, сійӧ мастерство первой колӧ мыйкӧ, ну, профессия сэтшӧм. Вот сійӧ водзын вӧлі профессия, быттьӧ профессиональнӧй мыйкӧ союз быттьӧ. Гижысь котыр сійӧ вӧлі профессиональнӧй союз. То есть вот он куж гижны, сэтчӧ он лок. Велалін, тэнӧ видзӧдлісны, босьтам. Ӧні неуна мӧд ногджык ставыс мунӧ. Кутшӧм тенденцияяс, ну, ӧні? Донтӧммис ӧні, гижан уджыс донтӧммис. Эз гонораръясӧн сӧмын, да? Ну, водзын книга лэдзин, позьӧ вӧлі мыйкӧ квартира ньӧбны. Абу куш сыын делӧыс, а ачыс литератураыс донтӧммис. Слабджык лоӧ, жебджык лоӧ. А мыйла тайӧ вот татшӧмыс лоӧ? Но ме вот висьтала, юалны кӧсъя. Наверно, коми литератураыслӧн 70-ӧд коркӧ, 60-ӧд, 70-ӧд воясыс, наверно, медся вынаясыс вӧліны, да? Медся вынаяс, мен кажитчӧ, эз даже 60-ӧд, 70-ӧд, 80-ӧд вояс. Вот сэки зэв ёнасьӧсь вӧліны и гижысьясыс, сэки, шуам, «Войвыв кодзувын» 12 морт уджаліс, профессиональнӧй, сэтшӧм ыджыд мортъяс, мыйкӧ босьтны, вот Юшков, Торопов, Шахов вокъяс, Егор Рочев, Егор Рочев, Владимир Попов, вот мыйкӧ сэтшӧм серьёзнӧй ыджыд йӧз уджалісны, ставыс гижысьяс, вот Напалков, коді ещё, Щукин. Да, да, да. Вот. И ставыс вӧліны гижысьяс, ставыс вӧліны зумыд гижысьяс, найӧ петкӧдлісны кутшӧмкӧ мыйкӧ бала кодь, да, мый, кыдзи колӧ гижнысӧ, мый колӧ гижнысӧ, вот найӧ ставыс вӧлі восьсян, и найӧ уджалісны, вот сэки вот романыд кымын петіс. Чуклёс вӧлі мыйкӧ ӧти во мыйкӧ куим-нёль романӧдз пет. Ӧні? Ӧні роман гижны некодлы. Дзик, дзик некодлы. Роман гижны ӧні некодлы, но ме ог тӧд. Ті он и босьтчӧй. Но ӧти-кӧ, роман гижны колӧ, мед мыйкӧ дзик прӧст кад мортлӧн вӧлі кутшӧмкӧ. Вот, сэсся романтӧ гижны колӧ чукӧртны материал. Менам думъяс эмӧсь, менам рукописьяс куйлӧны быттьӧ, ӧти сэтшӧм джынвыйӧ эштӧдӧм, кык роман вылӧ ещӧ мыйкӧ шыблалыштӧма, неуна планкаыд вӧчӧма, но мед сійӧс гижны, сійӧ колӧ пуксьыны, мед нинӧм эз дзуг. Вот кыдзи водзын вӧлі: гижысьяс мунӧны Льӧмъюӧ, кык-куим тӧлысь, локтӧны, вайӧны рукопись. То есть, да, сійӧ жӧ Юшковъяс, Тороповъяс, вот, Шаховъяс. Примерно сідз вӧлі вӧчӧны. Вот. Ті тадзи он и вермӧй? Ӧні пока оз артмы, ӧні суйимыс уна. Миян ӧні суйимыс уна. Вот. Миян эм вопрос. Уже нин, значит, Елена Вал уже нин гижӧ. Мый оз тырмы ӧнія коми литературалы да кутшӧм сылӧн пӧ аскиа луныс? Аскиа лун, аскиа лун, тӧмякты. Мый оз тырмы, эськӧ унатор оз тырмы, шуам, да? Миян, босьтны кӧ коми литературасӧ, вот сійӧ жӧ романыд миян ӧні пока абу сэтшӧм ыджыд, но гижӧны, повестьяс эмӧсь. Повестьяс эмӧсь, быттьӧ сійӧ матын роман дорас, но романыс всё равно сійӧ кыдзкӧ ыджыд кадколаст босьтӧ, кутшӧмкӧ уна мыйкӧ событие. Вот сійӧ повесть серти сійӧ ёна сьӧкыдджык гижнысӧ. Вот миян мыйкӧ, мый, а вот Юшковлӧн кывйыс оз ёна кажитчы меным эськӧ. Но сійӧ вӧлі романсӧ тэчӧ, сюрӧсалӧ быттьӧ зэв мыйкӧ, это сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, ставыс ас места, ставыс ина, вот кыдзи мыйкӧ сійӧ логическӧй, кыдзи ставыс, тэчӧ вӧлі романсӧ сійӧ просто мыйкӧ, ӧні ог тӧд, некод оз вермы, наверно, пока. А мыйла тіянлы оз кажитчы Юшковыслӧн кывйыс, и мый оз кажитчы? Но кывйыс, мыйкӧ, сійӧ абу, гашкӧ, тані сёрнитанатор, чисто вот мыйкӧ сэтшӧм уна, но кыдзи, выль кыв пыртӧ, кодъясӧс вӧлі тэчӧ ачыс мыйкӧ, коми кывсӧ торкалӧмӧн, шуам, сэсся ойӧ сьӧкыд предложениеясӧн мыйкӧ, а сёрникузяяссӧ сійӧ гартчӧм, гартчӧм, гартчӧм. Комиыслы сійӧ озджык лӧсяв быттьӧ. Ну вот сыладор боксянь, шуам. Вот. Но мый ещӧ оз тырмы миян коми литератураын? Коми литератураын миян зэв мыйкӧ жанръясыс векнидзикӧсь. Ӧні, да? Да и водзын миян вот, шуам, мыйкӧ, кыдзи босьтісны, сійӧ жӧ драматургия босьтны, да? Драматургия вот мыйкӧ мунісны, трудоденьяс, колхозын олӧм, любовь-морковь сэтӧн, мыйкӧ котралӧм кыдзьяс костті. Ныла-зонмалӧм. Миян вот кутшӧмкӧ кадӧ заводитчыліс, вот мыйкӧ 90-ӧд воясас неуна выль ног быттьӧ восьтлісны, ӧні бӧр сылань мунӧ, лэччӧ. То есть вот темаыс векнидзик. Сиктса олӧм, сиктса коньӧр мужикъяслӧн, бабаяслӧн мучитчӧм, мучитчӧны да олӧны, вот сыысь водзӧ некыдзи петны оз вермыны. То есть, ну, мый сэні тема, вот олӧны, юӧны, мучитчӧны, вот кутшӧмкӧ мыйкӧ сэтшӧм быттьӧ шогъяс-могъяс. Абу паськыд, да? А мед паськыдджыка видзӧдлыны, да, вот мый сійӧ сэтшӧмыс комиыс, кодъяс сійӧ сэтшӧмыс комиыс, вот восьтыны вот татӧн сэтшӧм мыйкӧ. Татӧн олысьясӧс, эстӧн олысьясӧс, кутшӧмкӧ жанръяснас паськӧдыштны, сійӧ жӧ мыйкӧ, кутшӧмкӧ видзӧдлыны фантастика боксянь или мыйкӧ прозаын нырвизь, шуам, мистическӧй реализм, сыладор боксянь, комиыслӧн зэв уна сійӧ. Вот. А литератураас абу, да? Фольклор театр заводитліс быттьӧ вот сійӧ туйӧдіс мунны, но ӧні неуна вежсьыштіс мыйкӧ драмалань жӧ быттьӧ, классическӧй, в общем, стандартнӧй драма, и бара вот сійӧ мыйкӧ шыбӧритӧ неуна. Вот сыладор боксянь, шуам, драмаын кӧ. Прозаын видзӧдлыны, бара жӧ миян вот, мый, соцреализмас вӧлі кызвыныс быттьӧ, висьтъяс кӧ босьтны, дженьыдик проза, либӧ сэтшӧм мыйкӧ дженьыдик реалистическӧй кутшӧмкӧ висьтъяс, олӧны-вылӧны, ноксьӧны. Вот. Вед кытчӧкӧ водзӧ петыштны сэтысь. Бара жӧ миян мыйкӧ йӧршӧдчӧма кыдзкӧ, то есть ӧти-мӧд мыйкӧ. Мыйкӧ, коді кутӧ найӧс? Идеология, мый найӧс кутӧ? Оз, сэні мыйкӧ, сійӧ мен кажитчӧ, вот, кыдзкӧ эм йӧзыслӧн кутшӧмкӧ шаблонъяс, да? Балаяс, вот сійӧ велӧдӧмаӧсь, вот тадзи мыйкӧ нӧ, тадзи вот лыддисны, шуам, ага, вот тадзи колӧ гижны, да? И сідзи заводитӧны гижны, сійӧс, мый лыддьӧны, сійӧс и гижӧны. То есть кыдз лыддьӧны, сідзи и гижӧны. И водзджык петнысӧ оз лысьны. Сэні колӧ неуна мыйкӧ, гижысьыдлы колӧ муртса анархистӧн лоны. Оз кӧ ёна анархистӧн. Вот, сідз мый гижысьсӧ должен мыйкӧ восьтыны сійӧс, мый йӧзыс оз аддзыны, то есть. Но мый, кыдзи сиктын олӧны, сиктса йӧз миянысь бурджыка тӧдӧны, ми мортнымӧс нин каравлам, да? Вот пуксям, заводитам гижны, вот ӧні я бӧръя мыйкӧ, шуам, висьтъяс лыддялан, бӧръя воясӧ. Вот висьтӧн мыйкӧ гижӧны, вот 60-ӧд, 70-ӧд, 80-ӧд воясся сикт йылысь. Но сійӧ кадыс важӧн колис, 40 во колис, сійӧ 50 во коли, да? Нэм джын. А век на гижӧны вот сійӧ сикт йывсьыс, коді коркӧ вӧліс, кутшӧмкӧ колхознӧй, совхознӧй. Мыйла, ностальгия или мый? А оз тӧдны, кыдзи выльсӧ гижны. Кодарӧ водзӧсӧ нуӧдны сійӧс. Вот. И оз лысьны кытчӧкӧ бокӧ петавлыны, вот шуам, сійӧ жӧ мыйкӧ нӧ роч литератураӧ видзӧдлыны, роч. Но кӧ москвичьясӧс босьтны, москвичьяс найӧс дзик оз тӧдны, мый йылысь гижны. Вот. Но роч литератураын сэн кыдзкӧ всё равно мыйкӧ петыштӧны быттьӧ, и выль жанръяс восьтӧны, кутшӧмкӧ и выль видзӧдласъяс восьтӧны, и кутшӧмкӧ выль образъяс петӧны. Вот. Мӧвпалӧны художникъяс. А миян сійӧ кыдзкӧ мыйкӧ, вот, ага. Тайӧ вот гижа та йылысь, да? Юрӧ воис, вот мыйкӧ казьтывлӧ сійӧс, кутшӧмкӧ казьтывлӧмъяс серти, да? Менам дзоля дырйи вот тайӧс, тайӧс вӧліны. Вот. И быттьӧ артмӧ, мый миян став олӧмыс кольӧма кытчӧкӧ советскӧй кадас на. Ага. Вот. Сы бӧрын нинӧм абу вӧлӧма, нинӧм абу лоӧма, а муртса вӧлыштӧма кӧ, вот, ӧти выльтор, мый сиктыс юсьӧма, всё. Сэсся водзӧсӧ нинӧм. И водзӧсӧ нинӧм. Вот, да, вот. Миян вот эмӧсь нин бара и комментарийяс, и юалӧмъяс. Ксения Карманова гижӧма со мый: Олег Иванович, ыджыд чолӧм тіянлы гижысь лунӧн. Ну, тоже. Тая, наверное, тіян тӧдса, да? Тоже зэв ыджыд чолӧм, да. Ага. И тая сылысь ме висьталі тшӧтш. Вот, да, как раз и висьталам. И Антон Костромин юасьӧ: ті висьталінныд, мый кывйыс пӧ вежсьӧ, йӧзыслӧн сёрниыс вежсьӧ. Кыдзи тая вежӧ коми литературасӧ? Вужвыйӧныс. Шуасӧ мыйкӧ тор, вужвыйӧныс. Вӧлі коми литература, лоис мӧд литература. Ага. Вот. Кывйыс сійӧ олӧ аслас олӧмӧн эськӧ. Вот шуам, миян кӧ, ме эксперимент коркӧ вӧчлі. Вот. Ас йылысь кӧ сёрнитны. Да, да, ас йылысь, ага. Вот мыйкӧ, излань зыран, зарни зыранын ме видлі ловзьӧдны важ коми кывсӧ. Сэн некутшӧм и да, да, союзъястӧг, союзъясысь первой мынтӧдчи, сэсся ещӧ мыйкӧ. Вот сёрнитан ногсӧ. Но коркӧ, ме кажитчӧ, 17-ӧд нэмъясӧдз вӧлі. Но ми кӧ ӧні кутам сёрнитны 17-ӧд нэмся комияскӧд, ог нин шу вот панкадся, да? Да. Степанкадся да панкадся комияскӧд сёрнитны. Ӧта-мӧднымӧс ог гӧгӧрво менсьым. Вот. Зэв уна сійӧ кадъяссяньыс, ӧтик, пырис выль кыв комияс, мӧд-кӧ, ӧні миян. Уна миян 92-ӧд воын законыс петіс, да, кывъяс йылысь. Вот сійӧ колис 30 во. 30 вонас миян пыртісны сы мында кыв, мый просто некутшӧм мыйкӧ система сы мындасӧ оз вермы лэптыны. Вот кыдз миян мыйкӧ коркӧ Кулӧмдінӧ ветлӧмаӧсь, шуам, мыйкӧ аста кык мужик миян, но бара жӧ мыйкӧ сикт йылысь да мый да. Став деньгасӧ юӧмаӧсь, мыйкӧ пара лунӧн. Сэсся бӧрсӧ локтӧны да кыдзкӧ колӧ мыйкӧ гӧтыр водзад висьтасьны, отчитайтчыны. Вот ӧтиыс ньӧбӧма кутшӧмкӧ фаянсовӧй чайник, 90 копейка на сэки, да. Мӧдыс, вай пӧ висьталам, мыйкӧ, 25 чӧлкӧвӧйысь ньӧбӧм. Ага. Оз лэпты, потас. Вот сідз жӧ мыйкӧыс миян, да, кывйыс. Вот эм кывйысын аслас кутшӧмкӧ система, аслас структура, да, аслас сюрӧс, аслас олӧм. А ми босьтам да сійӧ кывъяс, сюялам выль кывъяс, быттьӧ чайтам, мый ми бурмӧдам кывсӧ, вот, видзӧдлам, рочын тайӧ кывйыс эм, комиын абу. Вот, вай тайӧс колӧ пыртны, вӧчим калька сійӧ роч вывсьыс, калькасӧ пыртім, вот сійӧ жӧ мыйкӧ тайӧ сьӧлӧм кылӧм, да? Да, да, да. Ме ӧд ті, мый сійӧ сэтшӧм сьӧлӧм кылӧмыс, инфаркт, инсульт. Мен шуӧны, вот сійӧ чувство пӧ, да? Чувство пӧ сійӧ, да, чувство. Комиыслӧн вӧлі вот мыйкӧ, лов, ру, да, кыпыд руа. Ага. Вот, кыпыд руа, кыпыд лола. То есть тайӧ искусственнӧй кыв, да? Да, лов на сусьӧма, вот сійӧ ставыс чувствояс, вот сэні мыйкӧ йитчӧма. А ми чайтам вот сійӧ мыйкӧ. Нинӧм абу сэтшӧмыс. Чувство кыв кӧ абу, сідзкӧ колӧ пыртны сійӧ сы пыдди. Вот шуам, сідзи мыйкӧ, да? Час перебитышта. Миян реклама. И реклама бӧрын сэсся бара на аддзысьлам. Реклама бӧрын бара на веськыд эфир. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны юалӧмъяс. А ми нӧшта висьталам, мый веськыд эфирын фольклор, коми оласног туялысь да бура сійӧс тӧдысь да гижысь Олег Уляшев. Ми неуна сёрнитыштім «Излань зыран, зарни зыран», тайӧ небӧглӧн кыв йылысь, да? Ме вот ас серти кӧ, ме быттьӧкӧ сэтшӧм подготовленнӧй кодь нин лыддьысьысь, и ме, честнӧя кӧ шуны, меным сьӧкыд тайӧс лыддьынысӧ. Лексикасӧ, шуам, 17-ӧд нэмся пӧ, но, Кыдзкӧ сылӧн, да. Кытысь ті тайӧс босьтінныд и позьӧ оз нӧшта на пыдӧджык пырны? Но кольӧмаӧсь, шуам, важ гижӧдъяс. Важ гижӧдъяс и туявлісны, шуам, мыйкӧяс, вот сійӧ жӧ важ книгаяс кольӧмаӧсь, образъяс вылын гижӧдъяс, кыв системасӧ туявлісны миян, шуам, Лыткин зэв мыйкӧ паськыда босьтчывліс, и сійӧс босьтчывлісны, видлалісны. То есть гӧгӧрвоны вот сійӧ кывсӧ, кыдзи сійӧ тэчсис, кыдзи сійӧ оліс кывйыс. Вот. И ме, дерт, сійӧс босьта да ритмизуйта ещӧ мыйкӧ, ритмически тайӧ ведь висьт кодь мунӧ, повесть кодь, но сійӧ ритмическӧй повесть, текстыс сійӧ кывбур кодь. И тайӧ видзӧдны та вылӧ колӧ ёнджыкасӧ кыдзи поэма вылӧ, кыдзи кывбур вылӧ, оз просто проза моз лыддьыны. Но сюрӧсыс тайӧ зэв простӧй эськӧ. Вот сюрӧсыс. Зэв кокни, зэв простӧй, коді вот Паныслысь туйсӧ тӧдӧ, шуам, сылысь венсӧ Степанкӧд. Сійӧ гӧгӧрвоас. А тані, но мый Паныс, Паныс сійӧ кыскӧ сы вӧсна, мый миян Комиын, коми историяын медводдза персонаж, кодӧс пасйӧмаӧсь историческӧй гижӧдъясӧ. То есть позьӧ лыддьыны, мый Паныс сійӧ медводдза историческӧй личность миян. А тайӧ история, збыль вӧвлӧм, мифология, либӧ тайӧс ті кытыськӧ асьныд юрсьыд? Тані ставыс ӧтлаын. Оз позь, шуам, босьтны мыйкӧ кутшӧмкӧ ӧти гижӧд, сійӧ гижӧд серти мыйкӧ босьтны, и ставсӧ тэ гӧгӧрвоан, сэтшӧмыс оз ло. Колӧ босьтны гижӧд, эм миян мыйкӧ комияслӧн гижӧда кыв, эм комияслӧн и висьтъяс, йӧзкост кутшӧмкӧ висьтасьӧм, кодкӧ ӧтитор висьталӧ, мӧд мӧдтор висьталӧ, сэсся видзӧдан, ӧткодялан, ага, вот артмӧ тадзи, да? Но кыдз Гегельясас философияын вӧлі. Тезис, антитезис и синтез. То есть паныд мыйкӧ сувтісны, тайӧ такӧд оз лӧсяв, мыйкӧ сэтӧн сідзкӧ мӧдтор, да, и босьтін да ӧтувтін, сэтысь коймӧдтор петӧ. Вот ме сідз жӧ мыйкӧ Степан да Паныс, паныд сулалысь сэтшӧм персонажъяс вӧліны, збыль вӧвлӧм йӧз, и мыйла вот наяслӧн сійӧ эз артмы сэтшӧм кутшӧмкӧ мыйкӧыс. Паныд сувтісны, тангысисны, ӧтикыс кольччис, кудыс нинӧм абу вӧчны, мӧдыс кытчӧкӧ муніс, вот мыйла сійӧ сідз лоӧ. Вот, и сійӧс вот ставсӧ видлалан, и заводитан гӧгӧрвоны, мыйла ӧні йӧзыс, шуам, ӧта-мӧдсӧ оз гӧгӧрвоны, да? Ставыслӧн аслас правда, ставыс ас дорыс дӧрӧм косявлӧны, но ӧти кывйӧ воны оз вермыны некыдзи. То есть тайӧ важ историяыс миянлы объясняйтӧ талунъя олӧмсӧ, да? Веськыда тайӧ инмӧ ставыс, да. Да, веськыда кыдзи инмӧ, вот, но вот, например, веськыда кутшӧмкӧ параллель висьталӧй. А быдтор босьт, вот мыйкӧ, сійӧ жӧ босьтны, шуам, кутшӧмкӧ олӧмас мыйкӧ лоис проблема, сійӧс колӧ решитны, ӧтияс шуӧны, тайӧ колӧ вӧчны тадзи. Нинӧм он гӧгӧрвоӧй, мӧдъяс шуӧны, тайӧс нинӧм он гӧгӧрвоӧй, колӧ тайӧс вӧчны тадзи. То есть быдторйын сійӧ, кытчӧ он кутчысьӧй, да, вот сійӧ даже нин мыйкӧ. Ӧні, да? Да, и ӧні, да, ставыс. Вот. И ме сійӧс видзӧдлі сэтчӧ вот мыйкӧ, ну, ачымӧс быттьӧ такӧдыштлі ли мый ли, но мый налӧн танкысьӧмысь, мый миян лоис. Ӧти-кӧ, миян лоис гижӧда кыв. Кӧть сійӧ гижӧдыс, дерт, эз коль, миян ӧні дзик мӧд букваяс, мӧд шыпасъяс. Вот, кириллица пырыс. Но сійӧ жӧ мыйкӧ во 300 кымын оліс, сійӧ гижӧдыс. Лӧсяліс, эз ёна лӧсяв, фонетическӧй сійӧ вӧлі, быттьӧ быд шы зілисны мыйкӧ нӧ пасйыштны кыдзкӧ, кодаркӧ боксянь. Вот. А сійӧ колис гижӧдыс. Орччӧн колис Паныслӧн сійӧ восьтӧмыс, восьтӧмыс. Вот сійӧ кык мыйкӧ культура визьыс быттьӧ комисӧ и кутӧны. Ӧтарсяньыс ӧтарыс, мӧдарсяньыс мӧдарыс. Сійӧ жӧ мыйкӧ православие да язычество, ну, язычество кывсӧ ме ог эськӧ мыйкӧ ёна гӧгӧрво. Вот. А ми, давайте, неуна бара вуджлам, миян локтісны татшӧм юалӧмъяс и татшӧм комментарийяс. Ольга Шонді Юр гижӧ: Геннадий Юшковӧс пӧ доръя, бур коми гижысь, мед сьӧкыда, мед выль кывъя, а ӧні рочасьӧны да кыдъя комиасьӧны. А Юшковсӧ ме ог и омӧльт, Юшковыс сійӧ мыйкӧ. Сійӧ кадся гижысьяс вӧлісны зэв мыйкӧ. Ӧти-кӧ, киподъяясь вӧлісны, тӧдісны, кыдзи вӧчны, тӧдісны, мый гижны, тӧдісны, кодар боксянь матыстчыны, мый сійӧ сэтшӧмыс литератураыс, мый сійӧ сэтшӧмыс литература кывйыс. Вот, сыладор боксянь некодӧс ог кулит, некодӧс ог мыйкӧ. Гӧгӧрвоана, тайӧ просто тіян вӧліс асланыд. Да, да, да. Миян Юшков вылӧ на аддзис быттьӧ прозаыс некодӧс, пока некод на эз мыйкӧ. Эз быдны. Яна Сажина миянлы гижӧма: Олег Иванович, бур лун. Талун этша гижӧны коми драматургия. Эм-ӧ мӧвпъяс чукӧртны том гижысьясӧс да нуӧдны ӧтувъя удж, медым ышӧдны гижны татшӧм жанрын? Ме ог тӧд. Ме мыйкӧ эз, кыдз шуны, сідз зэв уна торйӧн ноксьӧ. Вот. Но тіян вот тані шуӧны. Пьесаяс кӧ ещӧ чукӧртны кутан, но ме ӧні верма висьталыштны вот мыйкӧ. Как раз мый ӧні выльыс, да. Ӧні миян, дерт, сэні менам ыджыд мыйкӧ эз быттьӧ абу, ыджыд пайыс, шуам. Вот миян кольӧм во, но мый, ковид, дерт, абу ёна бур тор, но ковид понда, гашкӧ, сійӧ ставыс артмис, бергӧдчис да мый да. Вот, кыдзкӧ мыйкӧ кольӧм воыс воссис выль нимъясӧн. Вот. 21-ӧд воын Эжва йывса нёль гижысь. Вот. Ӧтувтчисны литературнӧй сэтшӧм мыйкӧ объединение быттьӧ, «Вордлито». Сэні вот тӧдса, зэв тӧдса на нин коми лыддьысьысьлы Ксения Карманова, Клавдия Косеева, Анастасия Кошлец, вот тайӧ дзик на мыйкӧ, Анна Кучева, куимыс дзик на тӧдлытӧм нимъяс. То есть вот кыдзкӧ найӧ кыдзкӧ мыйкӧ йитчисны, ӧтлаасисны и вӧчисны ассьыныслысь «Лито». Вот. Ме кор вот тайӧ йӧзыс вылӧ петі, сійӧ видзӧда, збыль, менам вӧлі мыйкӧ, ловнам ме дзикӧдз усьлі, тайӧ ӧнія литература вылӧ видзӧдігӧн. Ну, вот сійӧ жӧ босьтны, тайӧ поэзия да мый да, мый да, проза зэв мыйкӧ быттьӧ сэтшӧм ӧти тшупӧдын, абу ёна вылыс тшупӧдыс, сэтшӧм стандартнӧй, ну, стандарт позьӧ сідз мыйкӧ, да. И векньыдик мыйкӧ нырвизя. Вот, поэзиясӧ тоже видзӧдлыны кӧ, либӧ мыйкӧ вӧр-ваӧн любуйтчӧм, ак, кутшӧм мича вӧрыс, ваыс, либӧ вот ме сійӧс радейта, сійӧ менӧ оз, ывлаыс зэрӧ, менам синва киссьӧ, ну вот сэтшӧм манера мыйкӧ эз миян вӧлі. А тані видзӧдлы, тані вообще дзик мӧд пӧлӧс поэзия. Вот дзик мӧд поэзия, сійӧ жӧ Карманова, шуам, мыйкӧ воддза гижӧдъяссӧ, шуам, «Войвыв кодзувысь» мыйкӧ лыддявлі да мый да. Мӧд темаяс, да? Сійӧ Карманова, сэні дзик мӧд Карманова, Ксения, молодец. Вот. Сэсся видзӧда Клавдия Косеева, сылӧн дзик аслыспӧлӧс быттьӧ нырвизь, да? Вот, аслыспӧлӧс нырвизь, Кармановалӧн кӧ кыдзкӧ сійӧ мыйкӧ зэв рэп, рок, вот сэтшӧм мыйкӧ чорыд быттьӧ, мыйкӧ босьтӧма темаяс, но миян сэтшӧм, сэтшӧм гижысь нывбабаяс эз вӧвны, шуам, да? Абуӧсь. Ну, ёнджык сэтшӧм мыйкӧ. Ёнджык бӧрдысь нывбабаяс. Вот. Анастасия Кошлец психологичнӧй. Косеева, сія вордан кывъяс вылын мыйкӧ быттьӧ бергӧдлӧ, бергӧдлӧ, ворсӧ кывъяснас, йитӧ ӧти кыв мӧдкӧд, мӧдысь коймӧд, и сія чужӧ выль вежӧртасъяс кутшӧмкӧ. И ставыслӧн кутшӧмкӧ мыйкӧ йитӧд. И Анна Кучевалӧн вот ӧні «Войвыв кодзувын» петіс повесть сэтшӧм мыйкӧ, мойд повесть. Зэв мыйкӧ, зэв аслыспӧлӧс, зэв интереснӧ, йитчӧма коми вужъяскӧд. Тут нёльнаныс тай йитчӧма, быттьӧ гижӧны выль ног, выль формаяс, выль нырвизьяс, а йитчӧма ставыс вужъяскӧд. Вужъяскӧд, да? Вот ми мыйкӧ кутшӧмкӧ кадӧ чукӧртчим. Вот думайтам, колӧ мыйкӧ, колӧ гижны вот. Зэв интереснӧй обложкаыс артмӧма тіян. Лэдзны ӧти сборникын, ӧти котырын. Вот тані миян мыйкӧ ведь кык сэтшӧм важджык мыйкӧ, нэмӧвӧйсяджык гижысьыс, Шебырев да ме. Ага. Вот сэсся нёль вот вордса, сэсся мыйла ворд. Миян ворд мыйкерам медводзджык кутшӧмкӧ компьютер да мый да программа, сэсся английскӧй, но английскӧй тоже вордыс сія кыв, сёрни, кутшӧмкӧ мыйкӧ, эскӧдӧм быттьӧ, да, юӧр. Но ӧд и коми вордыс тоже, вордны. Вор кывсянь, то есть кыв вор, кыв вор там, да. Вордны сія сідзкӧ мыйкӧ, лыддьыны кутшӧмкӧ ним, нимкыв, мыйкӧ сиыны, сызины быттьӧ, бур вылӧ мыйкерны. Бур сиӧм кутшӧмкӧ, либӧ корӧм, Ен дорӧ, морт дорӧ, вӧр-ва дорӧ шыӧдчӧм. Вот зэв ачыс кывйыс быттьӧ мыйкӧ. Кутӧ. Ӧти-кӧ, йитӧ, мӧд-кӧ, ачыс кывйыс быттьӧ девиз кӧ артмӧ сэтшӧм, нырвизьсӧ мыйкӧ кутыштны, мый сія важас видзӧдлыны, важсьыс босьтны, вот сія жӧ, мый излань зыранас шуам, да? Важсӧ босьтны и выль ног сы вылӧ видзӧдлыны. Выль туйӧд мунны, сія жӧ мыйкӧ, эстӧн кутшӧмкӧ метамодернизм, допустим, мӧдӧдчӧ Касеевалӧн, сія жӧ, в общем, дзик сія жӧ выльторъяс, мистическӧйяс, да? Реализм, да, или вот это мыйкӧ, сэтшӧм чуть ли не рэпӧвӧй мыйкӧ мотивъяс да мый да. Вот. И вот сія быттьӧ артмӧ, мый вордкывйыс, позьӧ сідз шуны, мый сылӧн, вордкывйыс, сія, сылӧн эм ритм, эм аллитерация, быттьӧ шыяснас ворсӧм, шыяссӧ йитлӧм, зэв ыджыд образъяс эмӧсь, и мифологическӧй, и кутшӧмкӧ сэтшӧм, ну, онтологическӧй, быттьӧ бытийнӧй, да? И вот сія ставыс йитчӧ, бергалӧ, и артмӧ, мый вордкывйыс сія быттьӧ чужтӧ ӧнія поэзиясӧ. Вот вӧлі татшӧм, петіс ӧнія коми поэзияын. И мен кажитчӧ, вот зэв бур мыйкӧ, нырвизьыс тайӧ. Миян нӧшта эмӧсь юалӧмъяс, но миян пӧшти эз коль кад. Татшӧм юалӧм, правда, зэв ыджыд, Олег Иванович, мыйла, так, Родион Дёмин гижӧ: Олег Иванович, мыйла комиясыс пӧшти эз лоны, мый чайтанныд, колӧ вӧчны, мед бӧр ловзис коми кыв? Ну, эз лоны, тан, наверно, ӧтик мыйкӧ, кутшӧмкӧ сӧвет ли мыйкӧ, кутшӧмкӧ нинӧм он вӧч. Ну, зэв вӧлі, да, бӧръя вот мыйкӧ, 89-ӧд воын бӧръя перепись серти 360 сюрс вӧлі коми, коми зыряна, да, миян республикаын. Ӧні мыйкӧ перепись серти, но ӧні переписьяс миян ёна ылӧдчӧны. Но артмӧ мыйкӧ 240, 220-яс, ме чайта, весиг. Чиныс ме ог тӧд кутшӧма. Но ӧтик-кӧ, тані водзын вӧлі ставсӧ бать-мамыс коми гижӧны комиӧн. Колӧкӧ, коми, да? Коми кывсӧ оз тӧдны вӧлі унаӧн. Ӧні коминас кутісны гижсьыны сӧмын найӧ, кодъяс асьнысӧ лыддьӧны комиӧн. Вот сія мыйкӧ ӧтикыс. Сэсся артыштны кӧ, мый миян йӧз лыдыс чиніс. Зэв унаӧн тайӧ став реформаяс да, перереформаяс да, перестройкаяс да. А мый колӧ вӧчны? Давайте ӧти кывйӧн висьталам. Мый колӧ вӧчны? Колӧ, оказывается, колӧ муас кутчысьны, вужъяс колӧ кутчысьны. В общем, вужйыс мортыслӧн медся главнӧйыс, да? Кывйыс чужӧ вот, кор тэ муыскӧд йитчӧмыд, кор ӧта-мӧдкӧд йитчӧмыд, сёрнитан, мыйкӧ ӧтувъя удж кутшӧмӧскӧ вӧчан, сы йылысь мыйкӧ, но вот сія кывйыс век йитчӧма кутшӧмкӧ мыйкӧ, вӧчӧмкӧ. Но всё, миян дзик ставыс. Кыв, мӧвп, вӧчӧм. Тайӧ куим кывйыс, да? Куимтор, да, куимтор кутан. Ой, сэтшӧм унатор эгӧ сёрнитӧй. Аски, а талун миян студияын вӧліс Олег Уляшев. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияын лоас выль гӧсть да выль история, а тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас. Кутшӧм кадъяс кӧть эз волыны миян му вылӧ, кутшӧм технологическӧй выльпыртӧмъяс кӧть эз лоны, став кадас миянкӧд век эм небӧг, и сэн став канмуыс, став пӧлӧс приключениеыс, велӧдӧмыс, мый эськӧ миян, мед эськӧ миян юр вемъяс век уджаласны. Лыддьысьӧй, ёртъяс, а миян сэтчӧ тіянкӧд студияын вӧлі Елена Хозяинова, и сӧмын быд бурсӧ.